اے بابت ءَ ما جسے کمو گپ ءُ تران کنیں، مئے گوما صحافی چونکہ مئے فیکلٹی ءِ مردمے، آئی ءِ زوری بجار خان مری، آئی ءِ گوما کمو گپ ءُ تران کنیں کہ آئی ءِ نقطہ نظر ءَ چاریں کہ آ اے جو لیگل نوٹس ایں، آئی ءِ بارے ءَ چی گوشی۔ مری صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، منی آواز آگی ترا؟ جی، جی، بالکل پیداک ایں۔ مری صاحب، جو اے لیگل نوٹس ءِ بابت ءَ شمارا انچو سرپدی لازم رستا، اے لیگل نوٹس ءِ جو ٹرم شے یوز کتا ربالکار سرکار بلوچستان ءِ، ایشی شما چو چارے کہ یک صحافی ءِ واستہ، آئی ءِ قلم ءِ واستہ اے لیگل نوٹس چے کردار ادا کن؟ منتواراں بانک وش ٹی وی ءَ کہ منا ڈائنی سرا زورتا۔ گپ ایش کہ میڈیا، ایشی کار ایش ایں کہ اے ہر جاگہ ءَ کہ شریں چیزے گندی، آہیاں بھی دنیا ءَ پیش داری، آ کہ ناوشیں چیزے گندی، آہیاں بھی دنیا ءَ پیش داری، دوئیں رخاں دنیا ءَ پیش داری۔ اور ہر احوالے ہستے آئی دنیا پیش داری اور میڈیا ایک مقصد ہو ہمیشہ۔ اگر ایشی سرا کسے زہرشانی درشان کاں گوشی کہ تو منی ای رپورٹ چیا شائع کو، حالانکہ رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ مطابق ما کسے بھی مردمے کوئی بھی انفارمیشن زرت کنا، منا اے ایکٹ اجازت دا، چاہے ما کوئی نجی ہوٹل یا چیز زورا، چاہے ما یک دفترے ءَ چہ زوراں، چاہے ما کوئی بھی جاگہ ءَ چہ، ما یک کسانیں اپلیکیشن ءِ ذریعہ رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ ءِ تحت اے بل پاس ایں، ایکٹ پاس ایں، ما آ انفارمیشن بھی زرت کناں، چونکہ بانک ءَ اے کہ بیہیویئر کو، اے ما سمجھاں کہ میڈیا ءِ اگینسٹ یا صحافت ءِ اگینسٹ یک گامگیجے زیرا بوتا کہ تو ترا چپ کرینگے یا میڈیا ءِ کستیں پشتا دارگ ءِ واستہ اے بانک ءَ کستیں اے کہ مائک چست کو، اور پدا کسے نام گپتا، تو اے وت یک کسے ما سمجھاں کہ کریڈیبلٹی ءِ سرا یک چینل ءِ کریڈیبلٹی تو خراب کنگا۔ ادا تئی جندا بھی یک لیگل نوٹس رست کا کہ تو ڈیمیج کلیم کت کنے، آ ادارہ کلیم کت کن کہ تو بلائیں چینلانی دیما منی لوگو ءَ چست کنے اور منی نام ءَ گرے اور منی کریڈیبلٹی ءَ خراب کنے، تو ادا تو میڈم اگینسٹ بھی کسے ما سمجھاں کہ لیگل نوٹس بنت کاں۔ لیکن میڈیا اور حکومت ءِ اے لیگل والا اے عدالتی جنگ، اے ما سمجھاں یک شریں گامگیجے نہ۔ ہاں، باید ایں کہ بانک ءَ وتی پوزیشن کلیئر کتے، آئی ءَ پروف بیارتے نا، اور آئی ءَ وہ گوشتے کہ بھائی ما اے وڑے ہچ شاہ خرچی نہ کو، اے بل ما اکر زر خرچ کو۔ جیسے کہ شما گوشگئے کہ آئی ءَ بیاتی وتی موقف بداتی، ما بطور وتی کوڈ آف ایتھکس ءِ حساب ءَ ما آئی ءِ نقطہ نظر زورگ ءِ واستہ آئی ءِ گوں ما رجوع کنگ ءِ کوشش کتی۔ گڑا کوڈ آف ایتھکس صحافت ءِ چی گوشنتی کہ جب آئی وتی وت موقف ءَ کلیئر نہ کنتی؟ جی بالکل، دیکھو صحافتی موقف، مئے ہمے کوڈ ایتھکس ایں کہ ما دوئیں موقفاں زوراں۔ ما آہی گپا بھی زوراں، ما وتی گپا بھی پیش داراں، ما وتی سورسز آہانی گپا بھی دیما ایر کناں۔ تو صحافت ءِ توکا ہمے چیزاں کہ ون سائیڈڈ تو چیزے رپورٹ صحافت نہ کنت، صحافت دوئیں چیزانی موقف گیرتے۔ یکے تئی موقف ایں، آئی ءَ بھی من دیما ایر کناں، یکے دگہ مردمے آئی موقف ءَ بھی من زوراں، من جنرل پبلک ءِ موقف ءَ بھی زوراں۔ ما ہما چیزاں وتی نیمگا چیز نہ گوشاں کہ پبلک گوشگ ءَ، ما آ چیزاں یعنی میڈیا، مقصد میڈیا آ چیزاں شنگ کنت، آ چیزاں گوشیت۔ تو اے بانک ءَ کمیں میڈیا ہینڈلنگ مسئلہ ایں کہ بانک فی الحال شرتریا میڈیا را ہینڈل کت نہ کنگ ءَ کہ how to behave with the media اور how to talk with the media and how to answer the question of the media۔ نوں یک سینئریں صحافی اوشتاتگا اودا، واجہ نور اللہ بگٹی صاحب، آئی ءَ جست کن کہ تو کئے ئے؟ تو مطلب تو اگر صحافیاں نہ زان ئے کہ آ چکر وقتا چہ صحافتی کردار ادا کنگا اور پدا پدا کسے تو پریشان بئے، تو باید میڈیا را فیس کنگ کستی، اے بھی یک ٹیکنیک ہے۔ اے تو میڈیا را فیس کنگ بہ سک، بجائے کہ تو میڈیا را تھریٹ کن کہ ما شمارا لیگل نوٹس دیاں، ما شمارا پشتا داراں، ما اے چیز کناں، تو اے گورنمنٹ آف بلوچستان ءِ اگینسٹ روت ایں، اے چیز آئی سرا نیگیٹو روت ایں، مری صاحب، شما اے ہبرے گوں ایگری کنی نا کہ اے یک تھریٹ ایں۔ آئی ترجمان کسے میڈیا کو دیم پہ دیم۔ مری صاحب، شما ایشی ءَ یک تھریٹ ءَ سمجھگ ءَ بطور صحافی؟ ایگزیکٹلی، اگر تو اے وڑ کنے نا تو میڈیا ءَ تو کورٹ کچہریاں برے، میڈیا ءَ تو ہر روچے یک نوٹس دیے، میڈیا ءَ تو دیما برے، تو اے ظاہر ایں یک جنگے اور یک تھریٹ ایں کہ میڈیا ءَ را تھریٹ کنگ بوئگ کہ میڈیا بس پدا کسے ہچ وڑیں نیوز شیئر مکاں، شنگ مکاں، اور آہستہ آہستہ گڑا اے وڑ بوت تو میڈیا ظاہر ایں بائیکاٹ کنتے، میڈیا ہچ وڑیں خبر نہ زوریتے۔ نو اگر مرچی بانک کہ پریس کانفرنس کنتے، تو مرچی میڈیا والا ترسا نہ رواں کہ یار بلی چو مہ بی کہ باندا منی خلاف پدا یک لیگل نوٹسے بیے، من ایشی کوریج بھی نہ دیاں۔ تو اے گورنمنٹ ءِ اگینسٹ نیگیٹو روتے، میر قدوس بزنجو صاحب ءِ گورنمنٹ ءِ خلاف نیگیٹو روتے، گورنمنٹ بلوچستان ءِ خلاف نیگیٹو روتے۔ تو بانک قابل احترام ایں مئے واسطہ۔ آہی ءَ ضروری ایں کہ آ میڈیا ایتھکس اور میڈیا ہینڈلنگ ءَ بہ سکھی کہ میڈیا ءَ را جواب چون دیگی، پولیٹیکلی جواب بدا، پولیٹیکلی تو ترا چیزے ناپسند ایں تو آئی ءَ را کاؤنٹر کن۔ اے وڑ براہ راست تو مطلب عدالت ءِ دھمکی دیے یا لیگل نوٹ دیے تو اے یک شریں جنگے نئے میڈیا و سرکار۔ جی، مری صاحب، آلریڈی بلوچستان یک پسماندہ صوبہ یے، آئی ءَ کوریج ویسے ہی کم ملی۔ اگر کوریج داں بھی گڑا وش نیوز ہی کوریج دنتے۔ اگر اسپوکس پرسن ہی اے پیم رویہ کنتے کوئی چینل ءِ گونا، یک سول چینل ءِ گونا، گڑا شما نہ سمجھے اے بلوچستان ءِ آواز دبائینگ ءِ کوشش ایں؟ دیکھو، ایگزیکٹلی ما سمجھاں کہ اے وقت ءَ مئے بلوچی زبان ءِ یکیں چینل ایں کہ آ پورے دنیا ءِ توکا سیٹلائٹ ءِ سرا ایں اور دومی بولان کستے دیگ ءَ ایں، قومی چینل بولان یا یکے کستے وش ایں کہ آ پرائیویٹلی آ وتی جہد کنگ ءَ ایں، آ زر خرچ کنگ ءَ ایں، آ دنیا ءِ توکا کستے بلوچی زبان ءَ دیما برگ ءَ ایں، دود و ربیدگ دیما برگ ءَ ایں، خبر و حالاں دیما برگ ءَ ایں۔ تو آ یکیں چینل بایدیں گورنمنٹ آف بلوچستان ءِ نیمگ ءَ چہ آئی ءَ را مکمل طور ءَ سپورٹ کنگ بہ بیتیں، آئی ءَ را معاشی سپورٹ کنگ بہ بیتیں، آئی ءَ اکنامکلی ہر حال بوسٹ کنگ بہ بوتیں، آئی ءَ فیور دیگ بہ بوتیں، لیکن مطلب ای وڑ کنگ ای واقعی یک شریں عمل یے نہ ایں۔ جی، مری صاحب، آلریڈی بلوچستان ءَ جب فنڈز ءِ ہبر بینتی گڑا گوشاں کہ بلوچستان ءِ کرا فنڈز نیستاں۔ گڑا اے وہدا چوشی گرانیں ساعت ءَ اے پیم بیت کن کہ چوشی ربالکارے یکے بیارے ڈنا چی، جو کہ یک ایلیٹ کلاس چی آئی تعلق داریتی، آئی بلوچستان ءِ گونا وابستگی چی ہستی، چی نہیں، بابت سرپدی چو منا نیستی، بلے آئی یک ایلیٹ کلاس چی کیتی اور یک پسماندہ صوبہ ریپریزنٹ کنگئی۔ شما آئی ریپریزنٹیشن چی شما مطمئن اِت؟ نہیں، ما ایدا اے سوال کستے نا، اے بذات خود یک میڈیا ءِ نیمگ ءَ چہ یک زہرشانی سوال ایں، ما سمجھاں کہ ایدا ما بانک ءَ تو کاؤنٹر کنگ ءِ واسطہ یک سوالے جنگ ءَ۔ بلکہ ہستیں، چیز بلوچستان ءِ جندے مردماں بھی ریئیکٹ کو، پارٹی مردماں بھی ریئیکٹ کو کہ بھئی، ایدا چہ بلوچستان چہ بایدے بیتے، ما بھی وتی پروگرامانی توکا گوشتا کہ چلو بانک اگر کم از کم ترجمانی بلوچستان ءَ کنگ ءَ تو بلوچستان ءِ ہند ءُ دمگاں چہ واقف بیگ لوٹگ ضروری ایں اور بلوچستان ءِ تہا نندگ ضروری ایں آئی واسطہ۔ تو اے وقت ما سمجھاں کہ ما بانک ءِ واسطہ کاؤنٹر کوسچن ءَ کناں کہ آئی ءَ را ما دگہ وڑے پیش داراں۔ آ گورنمنٹ آف بلوچستان ءِ مسئلہ ایں، آئی ءَ شرتری ءَ وت زان، آ پارٹیانی مسئلہ ایں، سیاستدانانی مسئلہ ایں کہ آئی ءَ را چون کناں، بلے یک ترجمان دارگی آہاں نوں آ چہ کجا آرتا داشتا، تنخواہ یک دگرے بھی گرگ ءَ ایں، یک اے بھی گرگ ءَ ایں۔ بہرحال اے چیزاں کہ اے وقت سوال اشیں کہ بانک ءَ میڈیا ہینڈلنگ بھی سکھگ لوٹی کہ آ شرتریا میڈیا ءِ سوالاں اشکاں اور پدا تسلی گوں آہانی جواب بدا اور پدا جندے سرا اگر آہی کوئی بہتانے سمجھی کہ منی سرا آیگ ءَ ایں تو آہیا بالکل نارمل آہیا کلیئر کن، بجائے ہائپر بوئگ ءِ، بجائے زہرشانی درشان کنگ ءَ، آ چیزاں بیاری۔ اور پدا میڈیا ایتھکس ءِ توکا اے بھی شامل ایں کہ اگر فرض کن آ خبر چلینتا میڈیا ءَ، آ خبر غلط بو تو پدا ہما میڈیا آ خبر ءَ وت تردید ءَ بھی چلینی کہ ما اے خبر اے وڑ چلینتا، مئے سورسز ہم غلط انت۔ تو آ چیز میڈیا اے ضروری نہیں کہ بس وتی یک گپے سرا اوشتی کہ بس اے گپ ما جتا تو خامخواہ ہمے گپ ایں۔ میڈیا مری صاحب، اگر تو آئی پریس کانفرنس ءَ گوش کنے، آ کجا بھی نہ گوشگئی کہ وش نیوز غلط ایں، آ اے گوشگئی کہ خبر چیا شائع کتا اور جو نجی ہوٹل ایں آئی منی معلومات چیا شیئر کتا، آ اے ہبر ءِ سرا لیگل نوٹس جو استی راہ دیگ گوشگئی۔ نہ، آ تو مطلب ہو کہ Right to Information Act ءِ مطابق ما کوئی بھی نجی ہوٹل یے ءَ چہ، کوئی بھی نجی دفتر یے ءَ چہ، کوئی بھی جاگہ یے ءَ چہ، منا اے رائٹ ہستیں کہ ما کسے بھی مردمے ءَ کوئی بھی انفارمیشن ءَ ما زرت کناں، ماسوائے حساس ادارانی کہ آ ملک ءِ سلامتی ءِ نقصان ءَ یا ملک ءِ سلامتی ءِ حساس دستاویزات آں، آہاں ما زرت نہ کناں، law enforcement agencies ءِ حساس دستاویزات آں، آہاں ما زرت نہ کناں، آہی علاوہ Right to Information Act منا اجازت داں کہ ما کوئی بھی کسے انفارمیشن ہستیں ما آئی زرت کناں۔ باز باز منتوار بجار خان مری صحافی مئے گوما گپ و تران کنگ بوتا، کمو صحافتی جو استی نقطہ نظر چی مارا گوشی گپتا کہ یک right of information جو استی صحافتانی کرا استی یا ہر شہری کرا مئے آئین دنتی جو کہ صرف حساس ادارہ یا انچی کانفیڈنشیل جو کہ گورنمنٹ یا ملک ءِ سالمیت ءِ سرا اثر دور داں، آ انفارمیشن چی ہٹ کے ہر انفارمیشن ءَ صحافی خاص طور پر کشت کاں، آئی ءِ سرا کس کسے لیگل نوٹس دات نہ کاں۔